ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā, i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻōna e haʻafārerei nei tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. I roto aʻe i tōna here faito ʻore ia tātou te taʻata nei. Fārerei nei tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. Mai tā tātou i mātau i te mau mahana atoʻa, ʻōmua tātou i te faʻanahoraʻa i te hora 10, faʻaoti tātou i te hora 11. E ʻia nehenehe te Atua e tauturu ia tātou tātaʻitahi i te māramarama i te parau tāna e hōroʻa mai ra i roto ia tātou. ʻO tō tātou niʻa mataʻi nei, tae noa atu i tō tātou atoʻa tō raro mataʻi mā, i te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, e tae roa atu i te pae Matuita mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō tātou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa. I te mau vāhi atoʻa tē taehia atu nei teie haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa maitaʻi roa tātou i raro aʻe i te aroha o tō tātou Atua i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Tē vai nei te tahi parau e manaʻohia ra e faʻaara atu ia tātou. Te tahi parau peʻapeʻa. Inaha, ʻua faʻaruʻe mai te metua tāne o tō tātou peretiteni o te mission nei, Itinā Hiro, tōna metua tāne, Itinā Jean-Claude, i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, tē hinaʻaro nei teie manaʻo e faʻatae atu i te ʻutuāfare ʻati i te tāpaʻo o te aroha, mai roto atu ia mātou i ʻō nei i te pū rātio nei, faʻatae atu i te tāpaʻo nō te tāmahanaraʻa i te ʻutuāfare tāʻātoʻa, i topa i roto i te ʻati toʻetoʻe tā ʻoutou e fārerei nei. Nō reira, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻia tāmāhana mai te Atua ia ʻoutou, e tātou pāʻātoʻa i roto i te ʻati tā tātou e fārerei nei. ʻOia, hou tātou e haere roa atu i mua, ani nā vau i tō tātou ʻorometua Didier, ʻia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Metua, te ao ra, māuruuru faʻahou ā ia ʻoe. ʻOe tē hōroʻa faʻahou ai te fānaʻo ia mātou i teie poʻipoʻi nei. E ʻia nehenehe pāʻātoʻa ʻia ʻāparau, e ʻia feruri i niʻa i te parau tā ʻoe e vaiiho nō mātou nei i teie mahana. E aniraʻa taʻa ʻē rā teie ia ʻoe. E nā ʻoe e arataʻi mai ia mātou nei i teie taime nei. Tae roa atu nō te ʻutuāfare ʻati, ʻia parahi atoʻa ʻoe i roto pū ia rātou, mā te tauahi maitaʻi ia rātou, i te iʻoa o Ietu Metia te pure atu nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻorometua Didier, tei ʻōmua ia tātou i roto i teie pure, e ʻia tauturu, ʻia haʻamaitaʻi ia te Atua ia tātou pāʻātoʻa. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Tioti, mai te motu Tuamotu Manihi, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei. E, ʻoia, māuruuru, māuruuru roa tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E māuruuru atoʻa taeaʻe ʻorometua Didier, māuruuru atoʻa Mauna, rave maitaʻi tā tātou haʻapurororaʻa i teie nei, rave nā tātou. Māuruuru atoʻa te tuahine Georgine, e tuahine Georgine Teno, nō te fenua Farāni roa mai, ʻāfaʻi mai rātou i te mau tāpaʻo aroha, māuruuru maitaʻi. E i te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa i teie ʻutuāfare o te topa i roto i te ʻati maʻi, nā te Atua rā e arataʻi ia tātou i roto i te fā tāna i hōroʻa mai ia tātou, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore. Mai te pohe i roto i te Metia ra, te taʻoto ra ia. Māuruuru rā, tātou i teie poʻipoʻi, tātou e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. ʻOia, tō tātou atoʻa ʻorometua Didier, ʻia ʻāmui atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia ora na atoʻa ʻoe ʻorometua Didier. E, mai te taraho i Mahina ra, e parau noa mai nei, e fārerei nei mā o te nā ʻō ra ʻoia, ʻia nui te aroha. ʻIa nui. Nō tātou atoʻa pāʻātoʻa e faʻaroʻo mai nei i te poʻipoʻi nei. ʻIa nui te aroha. ʻOia mau, ʻia nui te aroha. Māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻoia, haere noa mai nei i te mau poʻipoʻi atoʻa, i roto i te tuhaʻa e hōroʻahia i roto iāna, ʻia ora na, taeaʻe Mauna, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, tauturu mai ia te Atua ia ʻoe, i roto i teie tuhaʻa tā ʻoe e rave nei, ʻia maitaʻi roa te parau nō te haʻapurororaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i te parau, parau paʻi tātou, te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. E ani na vau i tō tātou taeaʻe Tioti. Taeaʻe Tioti, mai te peu e nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tuatāpaparaʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia, ʻoia, nō te mea inanahi nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē faʻahiti ra tātou parau nō te faufaʻaraʻa, i te mea e nāfea tātou e auhia mai e te Atua, ā? E, te tāpara ra te mau ʻīrava, roto ānei i Isaia, roto ānei i te Taramo, ʻoia hoʻi te parau ia nō tō tātou faufaʻaraʻa nā mua roa mai te Atua, ā? I roto i te Isaia pene 43, e te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, nā roto te reo Farāni, vous avez du prix à mes yeux, ā? E faufaʻa rahi tō ʻoutou, i tōʻu ra hiʻoraʻa, i tōʻu mata. Teie nei, tē faʻahiti atoʻa ra tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te Atua, ʻoia ia tāna manaʻo rahi, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai i roto i tōna here, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tōna maitaʻi, ʻia hoʻi mai rā tātou i roto i tāna parau, e ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia riro mai e mau mauihaʻa maitaʻi i roto i te ʻapurima o te Atua. E te mea tē nā ʻō ra te Atua i roto i te puta ra Materi, Materi te 15. Materi te 15, tē faʻahiti ra te Atua, ʻoia hoʻi teie nei parau ē, ʻaita te Atua e māuruuru ra i te mau tūtia, te mau feiā ʻino. Mau feiā rave ʻino, ʻohipa ʻino, mea hiʻo ra ʻōna te mau feiā ʻauhehea e te parau-tiʻa. E, ʻaita atoʻa te Atua e au roa te haereʻa o te taʻata ʻino, rave ʻino. Tāna e au ra, mau feiā ia e te faʻatura, faʻatura te here, te aroha i roto i te taʻata tātaʻitahi. E, i roto i teie nei, haʻamanaʻo ra na tātou inanahi nei, faʻaroʻo atoʻa tātou i te mea, i te parau nō te, tā te Atua e piʻi ra ia tātou, ʻia riro tātou e mau tūtia ora, e tūtia ora nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō ʻia riro tā tātou atoʻa haʻamoriraʻa, culte raisonnable, hōʻē haʻamoriraʻa ia e tanohia ia, e au ia i te Atua, ʻoia ia, terā ia tā te Atua e parau ra i roto i te Roma, Roma pene 12 ʻīrava 1. E, nō reira, terā noa te mau haʻapotopotoraʻa, e te mau manaʻo i tā tātou i te rātere mai na, e nā te Atua ia haʻamaitaʻi atoʻa nāna parau, ʻia ʻimi ia tātou mai te hōʻē poe ra te huru. Nō reira, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti nō te reira mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou, teie mau parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e faʻaitoitoraʻa ihoā ia tātou tātaʻitahi, i roto i te parau nō teie here rahi tō te Atua ia tātou nei, noa atu tō tātou huru, i rau taiva paha i tō tātou Atua, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe nei ia tātou. ʻOia atoʻa ia te tahi tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te mau ʻōfaʻi ora. Te mau ʻōfaʻi ora. E, tē vai ra te tahi mau ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, e tā tātou atoʻa ia e taiʻo i te mea nei. E, te ʻīrava mātāmua, tei roto ia i te Roma, te pene 8, ʻīrava 1, taiʻo atu vau i te reira nō tātou. Tē nā ʻō ra, ʻaita atu ra e faʻahapa i teie nei i te feiā i roto i te Mesia ra ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te Vārua ra, ʻaore i tā te tino. Teie nei, te uiraʻa i ʻō nei, mea nāfea te Atua i te haʻapāpūraʻa mai i tōna aroha ia tātou nei, e te ʻorometua Didier? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi nō tenā uiraʻa, mea nāhea te Atua te haʻapāpūraʻa i tōna aroha. Mai te roaraʻa o te hepetoma, ʻua niuhia tā tātou parau e niuhia te parau, parau nō te hōhonuraʻa o te ʻāʻau o te hōʻē taʻata. E, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia Ezekiela pene 13, ʻīrava 32. Pene 18, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē, tē parau mai ra Iehova, e fāriu mai e ʻia ora. I ʻō nei noa ʻia ʻite anaʻe tātou, i roto rā te faufaʻa tahito, te faʻahitiraʻa i te parau, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa. E aha te auraʻa i teie parau, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē? Te auraʻa terā parau, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa, te auraʻa ra noa ʻia pohe te hōʻē, te auraʻa ra tāna ʻōpuaraʻa, ʻia ora ia. ʻŌpuaraʻa terā, te auraʻa ra, e mea māuruuru atoʻa ia nāna ʻia ora mai te hōʻē. ʻO tā tātou ia i hiʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te Monirē ra, tā paʻi e parau ē, e ʻoaʻoa rahi nōna. ʻA tahi roa, i te raveraʻa ʻōna i tāna taʻahiraʻa, e te piti tōna ʻoaʻoaraʻa rahi, nō tāua ia te taʻata nei, nō te aha, nō te mea ʻaore ʻōna tōna māuruururaʻa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē. E ʻū nei i roto tā tāua taiʻoraʻa i teie mahana. Tē ʻitehia nā niʻa tā tātou ʻōparau e teie ʻōfaʻi ora. Ā? Teie ʻōfaʻi. Nō tātou terā parau. ʻUa rave ʻoia teie faʻahōhoʻaraʻa nō te ʻōfaʻi, nō te aha? Nō te mea ia ʻite mai tātou te ʻōfaʻi taʻa ʻē ra ia nō teie parapatu parpaing tā tātou i ʻite nei. Te parpaing ʻua ʻite tātou te faito, ā? Te faito, te roa, te ʻaʻano e te teitei. Te ʻōfaʻi, mau huru hōhoʻa ʻōfaʻi. Mea ʻorapa ānei, mea menemene ānei, mea rarahi ānei, mea huʻa, mau huru, e tē ʻitehia ra i roto i te parau ia faʻahuru, faʻahaere nei, ʻaore na niʻa iho te parau o te ʻōfaʻi, te auraʻa ra. E au tātou te hōʻē ra. ʻIa riro tātou hōʻē patu, e nāhea e hōʻē ai? ʻAita atu, nā roto i te Mesia. ʻO ʻōna tē ʻite, terā ʻōfaʻi e tano ʻōna nō teie vāhi, e terā ʻōfaʻi nō terā vāhi. Te ʻōpuaraʻa ra, ʻia roaʻa mai hōʻē patu nehenehe maitaʻi. E te parau ra nō teie ʻōfaʻi, ʻaita atu te reira e nehenehe e patuhia, maoti rā tei roto ia i te Mesia. Nō terā, mea nehenehe roa tā tātou ʻīrava nō teie poʻipoʻi ia. Taiʻo faʻahou mai tā tātou pene 8 ʻīrava 1. Hei rā, taiʻo atu tā tātou ʻīrava. E, tā tātou ʻīrava. ʻAita atu ra e faʻahapa i teie nei, i te feiā i roto i te Mesia ra, ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te vārua ra, ʻaore i tā te tino. ʻAore atu ra e faʻahaparaʻa faʻahou te taʻata i roto ia Ietu. Nō te aha? Nō te mea nāna iho e tīaʻau ra. ʻO ʻōna te hōʻē e tīaʻau nei teie parau ʻōfaʻi e ʻaita atu. I hiʻo mai nei tātou te roaraʻa o teie hepetoma te parau, Ezekiela pene 33 ʻīrava 11 parau ra ē, e au ia tātou ʻia fāriu mai i roto i te mau peu tā tātou e rave ra. Te Atua, i aroha tō te ao, here rahi tōna, te nehenehe parau. E tei faʻaʻite te reira, terā ia taʻahiraʻa tāna i rave. Terā taʻahiraʻa tāna i rave. E i roto i te taʻahiraʻa tāna i rave, tōna haereraʻa mau ʻua tāpae paʻatoʻa. ʻUa tāpae paʻatoʻa. ʻUa rē paʻi paʻatoʻa ra. Te ʻohipa ra e tupu atoʻa ra i teie mahana, i niʻa mai te tāʻamino noa ra niʻa iho te parau ē, i aroha tō te Atua i tō te ao. Te auraʻa ra, mau huru atoʻa tāna mau peu atoʻa, te reira ia o te manaʻo o teie mahana. E i roto tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻere roa atu mai te reira. E ʻua hiʻo mai tātou teie parau nei, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma nei. Terā ia parau ē, tāpeʻa parau ē, Ioane pene 14. Ā, Ioane pene 14. Tē nā ʻō ra paʻi parau, terā parau ē, ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu mau parau. ʻO tei haʻapaʻo, te auraʻa ra e ʻere te mau taʻata atoʻa. Nō te parau nō te taʻahiraʻa a Ietu ʻua ora, nō te taʻatoʻaraʻa te reira tāna i rave. Nō te parau ra nō te tāpaeraʻa. ʻAita atu nā ʻoe ia te taʻata tātaʻitahi e te reira e faʻaitoito ia tāna parau, ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu mau parau, e herehia mai ʻōna tāʻu Metua. Tē ʻitehia ra e ʻūna i te hōʻē taʻahiraʻa, te hōʻē taʻata e au ʻōna, e au ʻia rave. ʻOia atoʻa e ʻūna nei tā Roma e faʻahiti ra. ʻIa faʻahiti ra Roma nō teie fifi nei. I roto i te pene 8, e tūʻati ʻōna i niʻa iho terā pene 7. Pene 7, te parau rahi roa, ʻo Pauro tē faʻahiti nei te parau ē, ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite au mea maitaʻi, e rave ʻo te mea ʻino. Tē faʻahiti ra ʻōna te parau te nātura rahi ra o te taʻata nei. E tē pāpaʻi ra ʻōna i teie parau nei, e ʻua ʻite tātou te ʻĀti Iuta ia rātou te parau ē, e ora ai rātou, maoti rā te haʻapaʻo mai te raʻi e te mau ture atoʻa. E te ʻūna i te haʻapāpū ra te parau ē, tei roto te Mesia. ʻAita te reira faʻahapa ra te ture, ʻaita te reira tuʻu ra te ture i te hiti. Te ture nō te faʻaʻite noa mai ʻōna, ʻaita e tiʻa ra. Nō te parau ra, nō te faʻaora. I ʻō ia tātou i te ʻōmuaraʻa i roto i teie pene 8 ʻīrava 1, maoti rā tei roto ia Ietu taua ora ra. Nō terā te haʻapaʻoraʻa tāna ture mea maitaʻi. Te parau ra nō te ora mure ʻore, tei roto ia ia Ietu Metia. E te faʻahiti ʻōna te parau nō te Vārua Maitaʻi i muri mai, e te ʻohipa tā te Vārua e haere e rave mai. Ia taiʻo anaʻe mai tātou te parau nō te ture, i nā ʻiti i niʻa o tātou te taime i riʻi nei. Ia taiʻo anaʻe mai tātou te Roma te pene 7 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻōna te parau e mea moʻa hoʻi te ture. Mea moʻa hoʻi te parau. Ā? Ia tāhuri mai ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te parau, nō te ture hoʻi te vārua. E aha te auraʻa te ture nō te vārua, te auraʻa ra mai te peu tē ora ra terā vārua i roto iā ʻoe. E arataʻi ʻōna iā ʻoe 100 i niʻa i te 100 te ture tāna i hōroʻa mai. E aha taua ture ra? Hinaʻaro ra iā ʻoe tō Atua ra Iehova. E nā reira atoʻa te piti, e aroha i tō taʻata tupu. Te pene 7, tē vai ra terā ʻumeʻumeraʻa roto teie, tei faʻahiti, tāʻu i faʻahiti aʻe nei, terā ia nā tura ra hara i roto i te taʻata nei. E te hōroʻa mai ra ʻōna te rāveʻa. E te faʻahiti ra ʻōna e haʻapaʻo i te rāveʻa e matara ia tātou i roto. ʻA tahi roa tei roto ia te Metia taua ora ra. E ʻaita ʻōna i faʻahiti noa i te roto i te Metia taua ora ra. ʻUa hōroʻa roa mai ʻōna i te rāveʻa. Ia taiʻo anaʻe mai tātou te pene 8 ʻīrava 9 e ʻīrava 10. Tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō te vārua. ʻAita atu ra e ora faʻahou nō te tino, te vārua ra, nō te aha tē parahi ra te vārua o te Atua i roto iā ʻoe. Ia haere anaʻe mai te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ʻōna ʻoe terā vārua o te Atua i roto iā ʻoe, tē nā ʻō ra ʻōna te parau mai te peu te Metia i roto iā ʻoe ra. Te pāpū faʻahou ra, te ora tei roto faʻahou ā te Metia. Tei roto faʻahou ā te Metia. E aha tāna ʻohipa, mai te peu tē ora ra terā vārua i roto iā ʻoe, tāʻu i faʻahiti aʻe ra, e ora tātou nō te vārua i te ture. Te auraʻa ra, ʻaita atu ra paʻi te ture i riro atu ra e utuʻa nāʻu. Mai te mea e au ia nāʻu, e au ia nāʻu, ʻaita. ʻUa riro atu ra hōʻē ture, te ture e ora ra, mai te ora e hiaʻaihia ra e au, e arataʻi nō te vārua te taʻata nā niʻa i tāna mau ture atoʻa. Nō terā tei roto iho tāna mau ture, e te ʻitehia ra ia au te ʻohipa a te vārua maitaʻi e rave haʻatupu roto i te taʻata. Tē ʻite atoʻa hia ra e terā huru o te Atua i roto i terā vārua tōna. E aha taua huru ra, i te ʻati ra ai e te Atua iho, i te ʻati ra ai e tōna taʻata tupu. Nō terā te vārua maitaʻi, e ʻaita ʻōna arataʻi i te taʻata te vāhi ʻē atu. E arataʻi iho ā te vārua o te Atua, ia au i tāna ra mau parau i hōroʻa mai. Mai tā tāua hiʻo mai pene 14, Ioane 14 terā paʻi parau e, ʻo tei haʻapaʻo i tāna mau parau. Nō te haʻapaʻo te reira ʻaita atu maoti te ture i roto i te taʻata nei. E ʻaita te taʻata e, te mahana hōroʻa riʻi nō hōʻē parau. Mai te peu tē ora ra te Atua i roto i te hōʻē taʻata te vārua o Ietu. E arataʻi ʻōna te taʻata, ia au tāna ra ture. ʻOia atoʻa tāna tāpati. Te uiraʻa ʻo vai terā e arataʻi ra, teie tāpati haʻamorihia ra i te mahana nei. Teie tāpati parauhia ra Dominika. Iāʻu nei, ʻaita vau e hinaʻaro pāhono terā uiraʻa, nō te mea iāʻu ʻua pāpū vau e, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa a te Atua i hōroʻa mai i te taʻata. I hōroʻa mai ʻoia i terā parau nō te taʻata, nō ʻoe iho te taʻata e ʻere nōna. ʻŌna tei niʻa, ʻōna te hōʻē vāhi moʻa, e te taoʻa hia te taʻata nei. Nō ʻoe te taʻata i hōroʻa mai ʻōna i terā parau, i parau ʻōna i roto ia Ioane pene 14, ʻo tei haʻapaʻo tāʻu mau parau. E ʻua ʻite atoʻa tātou roto i te pene 16, Ioane 16 ʻīrava 13, terā paʻi parau e, e arataʻi ʻoia te Vārua Maitaʻi i te mau parau mau atoʻa ra. E arataʻi, te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, te arataʻi. Te mea terā te taʻata e orahia ai i teie mahana nei. Nō te uiraʻa tō tātou ʻāʻau mea mā, i ata tātou e manaʻo e, e ʻere mea ʻohie, paraparau e ora māua i ʻānaʻu nei, māua Valencia nei, rāpae nei. Nā paraparau e manaʻo e, te oraraʻa a te Kiritiano, e ʻere atoʻa te mea ʻohie. Te uiraʻa, te niʻa o terā uiraʻa e, ʻohie ai te riri aʻe nei. E ʻere aʻe nei, terā te tino, e tino terā. Te tino terā, paraparau ra. Te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e ʻita hoʻi ʻōna. E pau ia te rave a te taʻata i niʻa mai te peu ʻua orahia te Vārua Maitaʻi. Nehenehe ʻoe e pōʻara i niʻa iāna e ʻite ʻōna e hauti. Voilà, terā ia te pāhono riʻiraʻa nā tātou te faʻahou ā, tā tātou parau nō teie poʻipoʻi nei, terā pene 8 ʻīrava mātāmua, tei roto ia ia Ietu i taua ora ra. E ʻere tei niʻa iho te karavātea nei, hōʻē hiʻoraʻa teie, terā ia māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua DJ, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻia au i tā tātou ʻīrava, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i teie nei, i te feiā i roto i te Metia ra, ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te vārua ra, ʻaore i tā te tino. ʻOia mau ā, te hōʻē taʻata e pārahi ai te vārua o te Atua ra, nā vai paʻi ia e faʻahapa mai, i te mea hoʻi ē, nā te vārua ʻōna e arataʻi ra, e tē arataʻi ra te vārua iāna hia, i te Metia ra hoʻi. Nō reira, te taeaʻe Tioti, i niʻa iho noa hoʻi terā uiraʻa, i roto ra i teie pene pae. Taiʻo tātou i teie pene pae, taiʻo atu i te reira nō tātou, e ʻīrava vaʻu, ā? Taiʻo atu nō tātou. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei, i te mea tē vai taʻata hara noa nei ia tātou, i pohe ai te Metia nō tātou nei. Mea nāhea te Atua te faʻaʻiteraʻa mai i tōna aroha ia tātou te taʻata nei, te taeaʻe Tioti, e ʻati te manaʻo, māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi i teie nei ia manaʻo. Tē hoʻi faʻahou mai ra tātou i niʻa i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻō i Etene. Nā reira mai te ʻohipa i tupu ra, e faʻaroʻo mai ra. E. I roto i teie nei manaʻo tā tātou e vai ra, ʻoia hoʻi, te paʻi tā tātou parau mai ra, tē nā ʻō mai ra, ʻaita paʻi tātou i te ʻāmui atu ra, tei roto noa ia tātou i te parau nō tā tātou nei hara, tei roto tātou i te pohe o tā tātou mau hara. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua ʻē na te parau nō te aroha o te Atua, ʻua ʻē na te parau nō te tātararaʻa mai tātou i roto i te faʻautuʻaraʻa o te pohe. Mai roto mai hoʻi i te ʻō i Etene, te ʻohipa ra teie nei, ʻohipa i tupu. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa i tupu i roto i te ʻō i Etene, te parau a te Atua, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, pohe ʻōrua, ā? E, terā te faʻautuʻaraʻa, terā te parau e tano maitaʻi ia tātou nei. Te parau ra, nō tōna aroha mure ʻore, ʻoia hoʻi sa grâce, ā? Tōna aroha mure ʻore. Tē vai ra ia i roto i te aroha mure ʻore o te Atua, faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa, ā? Faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa. Teie ʻīrava tā tātou i taiʻo aʻe nei, ʻo tā tātou e faʻanahoraʻa i te mea, Roma i te pene vaʻu, ʻīrava hōʻē, tē faʻahitihia ra ïa, ʻaita paʻi e, e parau tātou ē, e ʻere te faʻahapa te taʻo mau, e te faʻautuʻaraʻa faʻahou. Il n'y a plus de condamnation, hein. Romains chapitre 8, verset 1. Tē nā ʻō ra hoʻi, tē nā ʻō ra te parau ē, ʻaita ïa e faufaʻa faʻahou te parau nō tō tātou ïa pohe i mua i, i roto i tā tātou nei hara. Tē vai ïa tātou e faʻahiahia ai, i te mea, ʻaita te Atua e tīaʻi e tae mai tātou i reira ʻōna e faʻanaho mai, ʻoia e parau, te parau nō te faʻaoraraʻa. ʻUa ʻē na te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻua ʻē na te Atua i roto i tōna hanahana rahi, tōna ʻite rahi, ʻua ʻite ʻōna te ʻohipa e tupu, ʻua ʻite ʻōna e ʻarure hau teie nei merahi, i niʻa i te raʻi, ʻua ʻite ʻōna te ʻohipa e tupu raro teie nei ao, ʻua ʻite ʻōna te autā, te māuiui, te hara, te pohe, e te mau ʻino atoʻa e vai ra. E ʻua ʻite pāpū tātou te reira, e ʻere nā te Atua e haʻatupu te reira. Nā te ʻenemi, ʻoia hoʻi teie ʻo te ʻore e faʻatura te Atua, ʻore e auraro te Atua, nāna te mau hotu. Te mau ʻino atoʻa e vai ra, tā te Atua e vaiiho ra, nō ʻia riro mai ʻoia e faʻaʻiteraʻa ia tātou, te huru, te nātura o teie nei merahi, e tāna ʻohipa, tāna ʻōpuaraʻa, te mau fifi atoʻa, te mau ʻino atoʻa, te mau pohe atoʻa, te mau autā atoʻa tā tātou i terā, e hotu te reira nō te, nā te ʻenemi i tuʻu mai i roto i teie nei ao. Mea rahi paʻi te taʻata e autā ra, e amuamu ra, e mutamuta ra i te Atua. E amuamu ra i te Atua, nō te aha paʻi ē, ʻua mea tāʻu tamaiti ʻua pohe, nō te aha paʻi ē ʻo mea ʻua pohe, i te parau mau ra, ʻua pohe ʻē na, i te parau mau ra, ʻua pohe ʻē na tātou, ʻaita tā tātou e parau, ʻua hara tātou. I roto rā i te aroha mana pūai here o te Atua, ʻua roaʻa mai e te parau nō te la grâce, terā here, terā here pāpū tō te Atua, faito ʻore, nā terā e faʻaora mai tātou nō te aha. ʻAita teie nei ao i topa atu ra i roto i te hara. ʻUa faʻaineine ʻē na te Atua, teie taoʻa hōroʻa, tāna tamaiti fānau hōʻē roa. I te mahana e tanohia, e tiʻahia ai e te Atua e ʻāfaʻi mai ïa, i reira ʻōna e hōroʻa mai e teie nei fānau, nō te aha. ʻia nehenehe tātou i te māʻitiraʻa, tā te, tei rave i roto i te ʻō i Etene, e tae roa mai ia tātou nei te mahana, tā tātou māʻitiraʻa me faʻaruʻe atu i te ʻino, i niʻa i te ʻohipa ʻino, e hopeʻa ʻino hoʻi tōna. ʻAita, ʻaita e nehenehe e hopeʻa maitaʻi. Tā te Atua hinaʻaro ia tātou, ʻia hoʻi ʻoaʻoa mai tātou i niʻa i te reni o te maitaʻi, nā raro aʻe rā i te faʻaturaraʻa i te Atua, nā raro aʻe tātou i te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa tātou mua i te Atua, i ʻena te parau, i ʻena te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e mauhaʻa, e ia fānaʻo tātou, nō te faʻaroʻo ia tātou. Tā tātou ia, tā tātou e ʻoaʻoa nei i roto i teie nei puta nō Petero 1. Petero 1 pene 2 ʻīrava 4 e te 5, ā? Petero 1 pene 2 ʻīrava 4 e te 5. Tē ʻite ra hoʻi tātou i roto i teie nei parau nā te Atua, hōroʻa mai, ʻia pāpaʻihia mai nō tātou. Tē faʻahitihia ra teie nei parau, tē faʻahitihia teie nei parau, e ʻo tātou, approchez-vous de lui, approchez-vous de lui, pierre vivante, hein? Tāpiri tātou i hiʻo iāna ei ʻōfaʻi ora. I te parau mau, i roto te ʻōfaʻi ʻaita e ora. Ia rave tātou te ʻōfaʻi, tūpaʻipaʻi tātou iāna, ʻaita ʻōna i autā mai. ʻAita e ora. E hōhoʻa ra tā te Atua hinaʻaro ra, e faʻaʻite ia tātou. I te mea, tā te Atua parauraʻa i roto i te parau nō te ʻōfaʻi ora, ei ʻōfaʻi ora nō te paturaʻa. E ʻōfaʻi ora nō te paturaʻa i te ʻĒtārētia a te Atua, nō te faʻahoturaʻa i te parau, nō te ʻāhanahana o te Atua, ʻia ʻitehia te hoturaʻa o tō tātou nei, te ʻīrava tā tātou tei ora i roto i te Petero 1 pene 2, ʻīrava 4, ʻīrava 5, ʻoia hoʻi, ʻua riro ia tātou ei ʻōfaʻi ora, tā te Atua i maʻiti, tā te Atua i poihere maitaʻi, ei mea faufaʻa piru i terā huru fānaʻoraʻa, ʻoia hoʻi teie nei ʻōfaʻi. E tātou, terā ʻōfaʻi tā te Atua hinaʻaro ra, nō te patu ia. Nō te patu, nō te aha, nō te mea i roto i teie nei ao, tā te tahi ʻēnemi e rave ra, nō te vāvāhi ia. Tē patu atu ra tē vāvāhi mai ra, tē patu atu ra tē vāvāhi mai ra. Tā tātou i te paturaʻa, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe tātou e patu i teie nei fare, tō tātou fare o te Atua, te hiero o te Atua, nā mua roa tātou iho, nā mua roa, teie e paturaʻa i tā tātou ra, ʻia patu mai te vārua o te Atua, maitaʻi o te Atua, e te parau a te Atua ia tātou nei, ʻia riro tātou ei patu pāpū, ei ʻōfaʻi ora pāpū i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te faʻaitoito atoʻa ra te toeʻa o te ʻĒtārētia, te toeʻa o te taʻata i roto i tō rātou ʻere, te parau a te Atua, e ʻia riro mai tā tātou paturaʻa i ʻō te ʻīrava 5, ʻoia hoʻi, ʻia riro mai, teie nei paturaʻa nā tātou ei ʻōfaʻi ora, ʻia nehenehe atoʻa, ʻia riro mai atoʻa hōʻē, mai te huru ra, riro mai tātou ei autahuʻa, ei autahuʻa i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, nō te ʻāmuiraʻa i te ʻutuāfare nā mua roa, nō te ʻāmuiraʻa mai i te ʻĒtārētia, i roto i te faʻanahoraʻa, nō te ora mure ʻore, nō te parau nā te Atua, ei ʻōfaʻi ora. Mea faufaʻa te parau tā tātou i ʻite ra i teie nei mahana, i te parau ē, ʻaita tātou i vai noa na mai te mau ʻōfaʻi o te vāvāhihia, ʻoia hoʻi te mau ʻōfaʻi nehenehe mau o te patuhia te hiero i Ierutarema. Tā Ietu e parau ra i tō te mau ʻōfaʻi, purehu pau roa te mau ʻōfaʻi i raro, ʻaita e ʻōfaʻi i te iho te ʻōfaʻi, nō te mea rā, e ʻōfaʻi hōhoʻa te ia. Te ʻōfaʻi tā te Atua hinaʻaro ra, te ʻōfaʻi ora, te ʻōfaʻi ia tō tātou nei ʻāʻau, ʻia riro mai ei mea ora, ʻia riro mai ei tauihia, i au te huru o tō tātou nei fatu ra ia Ietu, ʻia nehenehe tātou e patu. I te mea, i te tahi ʻāpae, tē ʻimi ra ia te ʻēnemi, nō te vāvāhi, nō te vāvāhi, nō te vāvāhi. Nā tātou rā, e faʻaitoito i te paturaʻa. I roto iho ā ia, teie nei ia tumu parau nā tātou teie poʻipoʻi ra ʻoia hoʻi, te tumu parau, mau ʻōfaʻi ora. Nā te Atua ia haʻamaitaʻi mai tāna ra parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e Tioti, nō te reira mau parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E tāmau ā tātou i roto i te reira parau nō taua ʻōfaʻi ra, tē vai ra tātou i roto hoʻi i terā taʻata e faʻahiti iho ra i te Petero 1 i te pene 2, mai te ʻīrava 4 e tae mai te ʻīrava 6, faʻahitihia ra te parau nō teie mau ʻōfaʻi ora. E tē vai atoʻa ra i te pae hopeʻa o taua ʻīrava ra, te tahi ia, i roto i te ʻīrava 6, e riro tātou i terā ʻōfaʻi tihi, terā ʻōfaʻi mau, ʻo te au i te ʻōfaʻi tātou iho, ia haʻamauhia i niʻa iho i terā ʻōfaʻi tihi. Taiʻo ra tātou i roto i te Hepera, Hepera pene 11, i te ʻīrava 6. Taiʻo atu ai te reira nō tātou. ʻAore e faʻaroʻo ra, e ʻore roa ʻoia e māuruuru. ʻO tē haʻamori i te Atua ra, e faʻaroʻo ʻoia ē, e Atua, e tiʻa ai, e ʻoia te faʻautuʻa i te feiā i ʻimi pāpū iāna ra. ʻOrometua DJ. E aha te parau tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei, tātara mai i ʻō nei? Teie ra ia tē ō mai ra hōʻē parau i roto, parau ia nō te faʻaroʻo. E ʻua ʻite tātou te faʻaroʻo, hōʻē hiʻoraʻa tā ʻu e haʻamanaʻo ra tei hōroʻahia mai te parau nō te faʻaroʻo, e mea, te ʻorometua John Newton tei hōroʻa, mea ʻāpī au tei ora mai. Tē nā ʻō ra ʻōna te faʻaroʻo, mai te mea ra, mai te hōʻē rau ʻuru ʻōna. Tē ʻite ra ʻoe terā ʻuru. Nō te taoʻahia iā ʻoe e roaʻa mai terā ʻuru. E au ia i terā rau. Rau. Mai te riro i tāna, mai terā tāna hiʻoraʻa mai, e tē ʻitehia ra e pāpū maitaʻi ia. Te parau nō te faʻaroʻo, mai te peu ʻaita terā. ʻAita atoʻa hoʻi e tātou i tiʻaturi ē te parau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻua ora tātou nā roto i tāna ra toto. E ia taiʻo nei mai tātou i roto ia Ioane pene 16, tē nā ʻō ra paʻi ʻoia te parau, ʻāreʻa te hara ra. ʻO rātou ia i ʻore i faʻaroʻo mai iāʻu. Ia haere nei i roto i te reo Hereni, matara terā parau nō te faʻaroʻo, rātou i ʻore i faʻaroʻo, être persuadé. Te auraʻa ra, ʻaita roa atu i te manaʻo i fātata noa atu i pihaʻi mai te manaʻo, te parau ē, e ora vau nā roto i te mau rāveʻa tā te Atua i rave mai nōʻu. E tē ʻitehia ra e ʻūnana mai, e mauhaʻa faufaʻa roa teie parau nō te faʻaroʻo. Mai, e ʻūnana nei tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra mai te mea ra, ʻaita atu taʻahiraʻa. E tāpae roa atu ia tātou, maoti rā teie rau, teie ia faʻaroʻo, e roaʻa roa ia tātou. Nō terā, te faʻaroʻo, tini ʻāriʻi tō ʻōna te parau tiʻaturiraʻa. Tiʻaturiraʻa te pāpaʻi, mea maitaʻi. I te faʻaroʻo roa ra, i te niu roa ra e te reira i roto ia tātou. Te vāhi faufaʻa roa ia. Tā tātou ia parau nō teie hepetoma nei, te parau paʻi nō te ʻāʻau o te taʻata nei. Ia taiʻo nei mai tātou i roto, tē ʻitehia ra te puta nō Mataio, e puta teie ʻo tei pāpaʻihia nō te ʻĀti Iuta nā mua roa. E te parau rahi i roto i teie parau, e tē ʻitehia ra, e taiʻo nei mai ia Mataio pene 23, ʻīrava 25, te rave ra e Ietu hōʻē faʻahōhoʻaraʻa. Te faʻahōhoʻaraʻa, tē nā ʻō ra ʻōna te parau, auē ʻoutou, Pharisea mā ē. Tē tāmā na ʻoutou, terā paeraʻa o te ʻāua. ʻĀreʻa rā te roto ra. Ā, tē vai noa ra ia terā repo. Haere mai te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra ʻōna, teie ʻoutou haʻaunauna noa nei te menema. ʻĀreʻa rā terā roraʻa ra. E ivi tūpāpaʻu ia. Tē ʻitehia ra te parau rahi ʻūnana nei, teie te mea i ʻere roa hia ia rātou i teie ora nei, ʻaita e parau nō te tāʻatoʻaraʻa. Tē vai ra te rahiraʻa, i roto ia terā tumu parau, terā paʻi parau ē, te hohonu ra o te ʻāʻau, i reira niu atoʻa hia ai tō tātou faʻaroʻo. Nā te Atua e hōroʻa mai taua faʻaroʻo ra tātou, e niu mai te, e tātou, ʻua e ora hoʻi tātou iāna. E ʻere noa atu ra e niu te ora nō, niu nō tō tātou faʻaroʻo, e te faʻaroʻo, e arataʻi atoʻa nei ia tātou niu i tāna ra mau parau, mau parau atoʻa ra. Te auraʻa ra, ia parau nei mai te Atua ē, ʻaita e tano ra tēnā ʻohipa tā ʻoe e rave ra. E niu hia i te faʻaroʻo niu atoʻa. Te faʻaroʻo, te hōroʻa ra e tō tātou taʻatoʻaraʻa, i roto te Atua i niu atu parau nō te ora mure ʻore. E ʻaita tātou nei e parau ē, e taʻata faʻaroʻo tātou mai te peu ē, mai te peu ē, tāmau noa ra tātou i roto tā tātou mau faʻanahoraʻa tahito i nā ʻaita roa ra tā tātou hepetoma, tē faʻahiti ra te parau ē, e fāriu mai. E fāriu mai. E te auraʻa ra, e vaiiho ia tā tātou mau peu atoʻa i muri. Te faʻaroʻo i teie mahana, ia au te pāpaʻiraʻa Apotarupo. Inaha tei roto roa tātou i te rātou Raotitea. E tē ʻitehia ra e pūmahana ra te taʻata. ʻUa tiʻa iāna te toʻetoʻe. ʻUa tiʻa iāna te veʻaveʻa. ʻĀreʻa rā te pūmahana ra e ʻita e tiʻa iāna. Teie te fifi o teie mahana nei te oraraʻa o te taʻata nei. ʻUa pūmahana hia te taʻata i teie mahana. E ʻere au terā e parau ra, te pāpaʻi iho terā e parau ra. Te auraʻa ra te, e mauhaʻa nō tātou nei parau nō te, e tē ʻite nei te parau nō te faʻaroʻo. E au, e au hoʻi, mai te mea ra ē, e tāviri teie. E vai roa tō tātou tiʻaturi niu tē vai ra. Terā ia te tahi pāhonoraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i tō rā metua i te nō te reira mau pāhonoraʻa, haere ā tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e tā tātou mau taiʻoraʻa, te tahi ā ʻīrava nā tātou, i roto i te Hepera, Hepera pene 13, ʻīrava 21, taiʻo atu vau i te reira nō tātou. ʻIa faʻaau mai ia ʻoutou i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa ra, ʻia rave ʻoutou i tōna iho hinaʻaro, i te faʻatupuraʻa i roto ia ʻoutou, i te mea au iāna iho, ia Ietu Metia ra, e iāna te haʻamaitaʻi, e a muri noa atu. ʻĀmene. Teie te tahi te hoti, i roto hoʻi i terā manaʻo e haʻapaʻi tā te Atua e rave nō tātou, nō te faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro, ʻia au i te ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei. Māuruuru maitaʻi. E, ʻia au i te ʻīrava, māuruuru, ʻia au i te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai ra, i te mea ra, mea hui roa tātou i te, nā te Atua, nā te Atua e arataʻi ra teie nei ʻohipa, ha? Nā te Atua atoʻa i ʻōpua mai nā mua ra te ʻohipa nō tātou. I roto i tō tātou nei ora, i roto i teie nei ao hara, i te parau mau, ʻaita ia tō tātou ʻatiraʻa faʻahou i te Atua. E te rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, i roto ia terā aroha rahi tōna, ʻoia e sa grâce, ʻia au i te aroha rahi o te Atua, ʻua fānaʻo ia tātou i teie nei faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e nehenehe ā tātou e roaʻa mai te fānaʻo mai roto mai i tōna ra aroha. Nō reira, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou i hiʻo ra, e tīrē tātou te parau ia nō te maitaʻi rahi o te Atua. I roto i tāna ʻōpuaraʻa, ʻua ʻite ʻoia ē, e au iāna ʻia vaiiho te taʻata i tōna tiʻamāraʻa i te māʻiti. I reira noa tātou i fifi, ʻeʻere te fifi ra o te Atua, te fifi ra o te taʻata nei, nō te mea tei roto ʻē na ʻoia te parau nō te pohe, tei roto ʻē na ʻoia te parau nō te hara, tei roto ʻē na ʻoia te parau nō te moʻe ʻoia i roto i teie nei ao pōiri taʻotaʻo. Teie nei tā te Atua faʻanahoraʻa ʻoia hoʻi, te tonoraʻa mai te māramarama, te tonoraʻa mai tōna, toro mai tōna rima faʻaora, te ʻāfaʻiraʻa mai te mau rāveʻa atoʻa, nā roto i tāna ra parau, e nā roto i te mau perofeta i faʻahiti mai ra te parau nō teie nei faʻaora, e te tae roa mai, tae roa mai te taime, e tāna taoʻa hōroʻa hōʻē roa, le plus grand des cadeaux du ciel pour la terre. ʻOia hoʻi, tāna iho tamaiti fānau hōʻē. Te faʻanahoraʻa ia tātou i muri mai te parau hoʻi nō te haʻapāpūraʻa i te parau nō te ora mure ʻore, nō tō tātou ia oraraʻa ʻo tē niuhia i te papa o te ora, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie nei mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai na, tē ʻite ra tātou, te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia rave te faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe tātou e faʻaoti mai ia tātou iho, ʻaita paʻi tā te Atua e nehenehe e faʻahepo. ʻAita te Atua e nehenehe atoʻa e huti nō tō rima, ʻaita atoʻa te Atua e nehenehe e faʻaʻohipa i tōna pūai mana hope nō ʻoe. Tāna e nehenehe e faʻaʻohipa nō tāua, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tiʻamāraʻa tāua i te māʻitiraʻa te mea maitaʻi, faʻaruʻe atu te mea ʻino. Nō te mea tei roto ʻē na tāua i te ʻino. Mea rahi te taʻata e parau ra ē, ʻaita vau e mea ʻino, ʻaita vau e mea haʻapaʻo ra i te mea e ʻohipa ʻino, ʻaita vau e ora ra i te ʻohipa ʻino. ʻAita atoʻa ra vau e haere roa ra i roto i tā te Atua, tē ʻō noa vau, ʻua ʻafaro noa vau i roto i te oraraʻa. ʻEʻere paʻi e toru catégorie, hmm? ʻEʻere e toru e piha. E piti nā e piha. Hōʻē piha nō te pohe, hōʻē piha nō te ora. Hōʻē nō te pōiri, hōʻē nō te māramarama. Hōʻē nō te parau mau, e hōʻē nō te parau haʻavare. ʻAita paʻi, terā, i ʻō paʻi tātou e māramarama mai teie, tei hea tātou te tiʻaraʻa teie mahana. Tei hea tō tātou tiʻaraʻa e ʻitehia mai ra e te Atua. ʻEiaha tā tātou e faʻahua ra faʻaʻiteʻite. ʻEiaha, tō tātou hua tiʻaraʻa e pāpū noa te Atua, tei hea tātou te tiʻaraʻa. Te reira tā tātou e manaʻo, te reira tā tātou e haʻapaʻo mai teie, ʻia riro tātou i ʻitehia mai, teie ia mau ʻōfaʻi ora tā te Atua hinaʻaro ra nō te patu, nō te patu ra hoʻi ia, tāna ʻētāretia ʻia ʻitehia mai, ʻētāretia tāna i roto i teie nei ao pōiri, ʻoia e te ʻētāretia a te Atua i niu mai, mai roto mai tāna ra parau, mai roto mai tāna mau ture, i roto i te ʻevanelia. Māuruuru, māuruuru, frère. Māuruuru, māuruuru, Tioti. ʻOrometua Tītī, haere ā tātou i roto i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te Ioane 1 te pene 3 ʻīrava 2, taiʻo atu i te reira ʻīrava nō tātou. E au mau here, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei, e ʻaita i ʻitea tō tātou huru e a muri atu, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻia fā mai ʻoia ra, e riro tātou mai iāna atoʻa e huru, e ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. E aha ia huru fānaʻo, e ʻorometua Tītī ē, i roto i teie parau e hōroʻahia mai ra nō tātou i te pēpē ʻāpī. Te fā terā. Te fā terā a te Atua, mai te ʻōmuaraʻa ra i roto tāna mau poieteraʻa te fā. Hōʻē e ao i tōna e faʻaea. Māʻiti atu ra hoʻi te taʻata i tāna māʻitiraʻa. I tauʻahi ia tātou i teie faito i teie mahana nei. ʻIa fā mai ʻoia, hānere nei o te hānere, ʻua pāpaʻihia teie parau. E parau teie nō roto mai tōna vaha, e tupu iho ā ʻōna, e fā mai ʻōna. Tē ineine, tē ineine ʻore, e fā mai iho ā ʻōna. Terā roa rā tau, ʻoia te piʻi noa ra e tae mai i teie mahana. E te rahiraʻa hoʻi o te taʻata i teie mahana, ʻaita hoʻi e tāuʻa ra i terā parau. ʻIa fā mai ʻōna, e mahana ʻoaʻoa terā nō te mau feiā i faʻaroʻo. Nō te mau feiā rā i ʻore tāuʻa nei, e peʻapeʻa ia tō rātou. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou, e taiʻo mai tātou, e taiʻo vau ā, i roto i te ʻĀpotarupo. ʻĀpotarupo. ʻĀpotarupo pene 19. ʻĀpotarupo pene 19, i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra terā parau. ʻUa parau mai ra ʻo ra iāʻu, ʻa pāpaʻi na. E ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa. I roto teie tuhaʻa pene nei, pene 18, pene 19, mau parau hopeʻa teie e taʻahuri atu ai i te parau e maoro atu ai teie nei ao. E tē faʻahiti ra ʻōna te pene 19, e ao tō tei parauhia ra te mea te ʻamuraʻa ruʻi o te faʻaipoiporaʻa, ʻua ʻite tātou terā mau ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa mai terā, te auraʻa ra e ʻupahia mai. E ʻoaʻoaraʻa terā, e tāmāʻaraʻa rahi terā, e au e, e faʻanahoraʻa hau atu mai teie. Terā, te pene 19 terā. I roto i te pene 18, tē nā ʻō ra te pene 18, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra te parau, tē taiʻo atu nei. E ʻua tuʻu rātou i te repo i niʻa iho i tō rātou upoʻo, mā te piʻi hua, mā te ʻoto, e te auē, e te nā ʻō ra ē, auē te ʻoire rahi nei ē. Tē ʻitehia ra i roto i te pene 18, te piti ia terā o te pupu taʻata. Te 19, te pupu taʻata terā ʻo tei tauʻahi rātou i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e te ʻupa ra. E te pene 18, hōʻē pupu taʻata terā, eʻita rātou e tauʻahi ai i te vāhi i faʻataʻahia. E tē nā ʻō ra te ʻīrava tā tātou e taiʻo iho ra, te auē ra. E auē, e te autā ra mai te mea ra ē, ʻua peʻapeʻa rahi roa rātou. I roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra te parau, pāpaʻi. E te ʻoto tinura ē, e te ʻoto vivo ra, e te mau mea i faʻaʻotohia ra, e te ʻoto pū ra. Pauroa te mau tauihaʻa nei, te mau tā tātou e taiʻo ra, mau tauihaʻa terā o tei faʻanahohia nō te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E tē nā ʻō ra teie ʻīrava ē, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 22, e ʻore roa ia e ʻitea faʻahouhia i roto iā ʻoe na, e te feiā tahuʻa, e te mau tōroʻa atoʻa nei. E aha te auraʻa terā parau, e ʻore roa ia e ʻitea faʻahouhia i roto iā ʻoutou? Te auraʻa terā parau, ʻua faʻaea tō rātou parau. Te parau teie nō te pohe. Nō terā i faʻahiti ē, nō te parau nō tōna fanoraʻa mai, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e hoʻi mai hoʻi ʻoia 100 i niʻa i te 100, mā tōna hanahana atoʻa. E te ʻitehia ra ʻōna nei ē, hōʻē pae, tei roto rātou te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E hōʻē pae, ʻaita roa atu i tā pae. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou ia Tesalonia 1 pene 4, tē faʻahiti ai te parau nō te hoʻiraʻa mai, mā te pū rahi. Mā te pū rahi, ʻia haere tātou hiʻo, ʻia haere tātou tuatāpapa te parau nō te pū. Nō te pū, e parauhia teie pū nei e shofar. E teie pū, e mauhaʻa teie e faʻanahohia nō te mau ʻōroʻa a te Atua. E, i roto i te faufaʻa tahito, i ravehia ana teie pū. Faʻaʻohipahia atoʻa te pū taime ʻaroraʻa. ʻIa taime e faʻataʻihia i teie pū, e pou mai te merahi a te Atua, e nā te Atua iho e ʻaro teie parau ʻenemi tō teie nūnaʻa tāna i māʻiti nei. Tē ʻitehia ra i te faufaʻa ra o teie pū, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻōna, e tāʻiri ʻōna te mau taʻata ʻaita i piri iāna. ʻĪrava ia tā tātou i taiʻo mai i roto tā tātou ʻāpōsetolo Paulo nei. E parau peʻapeʻa nō te mau taʻata i ʻore e haʻapaʻo i tāna parau. E parau ʻoaʻoa rā ʻo tei tāhaʻapaʻo i te reira. Teie te pāhonoraʻa i te ʻīrava tā ʻoe, māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō te metua a Gigi, e nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. E te taeaʻe Tioti, ānei au e, mea te piri atu ra tātou te hora faʻaotiraʻa. Nō te aha e riro ai e faʻaitoitoraʻa nō tātou, i te ʻiteraʻa ē, tē ārai mai nei Ietu nō tātou i te raʻi? Riro ānei hoʻi te reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i te ʻiteraʻa tātou ē tē ārai mai nei Ietu nō tātou? Terā te tahi uiraʻa, taeaʻe Tioti. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō teie uiraʻa, māuruuru teie uiraʻa. Mai te peu e parau tātou te parau nō te ārai, e ʻoia tātou ʻia pāpū maitaʻi te tahi parau, ʻia pāpū ia tātou te ʻohipa tā Ietu e rave mai ra nō tātou. E te puta pāpū mai te hōroʻa mai te mau haʻamāramaramaraʻa ia tātou. E māuruuru Georgine, māuruuru Georgine Teno, tā tātou mau faʻaitoitoraʻa, tō haʻamāuruururaʻa. E, ʻia ʻite ia tātou i te mea, i roto i te puta Hepera i te pene iva, tē faʻahitihia ra te parau ē, ʻo Ietu teie ʻo tei tomo, ʻO Ietu teie ʻo tei tomo i roto i te vāhi moʻa roa. Tēnā, tē ʻite ra tātou ē i roto i teie pene iva, Hepera pene 9, ʻīrava 3, mai te ʻīrava 3, tātarahia ra te parau ē, tei muri mai ia, tei muri mai ia te faʻanahoraʻa o teie pāruru ia, te pāruru o tā tātou i ʻite na i roto i te tetene, i te tau o Mōtē mā ra, ʻoia hoʻi te tau o te mau tahuʻa ariʻi, ʻo tā rātou i tomo anaʻe rātou i roto i te tetene, i roto i te Hepera, tomo anaʻe rātou i roto i te tetene, tē vai ra ia teie tuhaʻa mātāmua roa hoʻi te vāhi moʻa. I reira paʻi ia te roaraʻa o te matahiti, i reira paʻi te tahuʻa ariʻi, te tahuʻa haʻapaʻi ai te toto o te ʻārenio o tei haʻapohehia, i niʻa iho i teie pāruru, i roto i teie tetene. E, i oti mai, e tae te hōʻē taime i roto i te matahiti, i te hopeʻa o te matahiti, i te hopeʻa i te parau nō teie parau nō te hara o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, te mahana o te tāmāraʻa hara, le grand pardon, nā roto i te reo Hepera, ʻoia hoʻi, Yom Kippur, le jour du grand pardon. Teie, tē pāpaʻi, tē haʻapāpū ra Hepera, i roto i te pene 9, ʻīrava 3, ʻoia i muri mai teie pāruru ra, i muri mai teie pāruru, ʻoia tē vai ra teie Hagia Hagion, ʻoia hoʻi te moʻaraʻa o te moʻaraʻa, hein, c'est-à-dire la sainteté de toute sainteté, i reira ia te vairaʻa te parau nō te ʻāfata faufaʻa, ʻauro, e nā papa ture e piti ʻo tei vaiiho i roto, e i roto ia teie nei te toru, i muri mai teie nei pāruru, ʻoia hoʻi te parauhia ra, ʻoia te vāhi moʻa roa, tē vai ra ia teie nei parau nō teie nei ārairaʻa, ʻoia hoʻi teie nei tahuʻa ariʻi, ʻoia hoʻi te tahuʻa ariʻi, nāna e faʻaoti roa te ʻohipa, nō te ārairaʻa, i mua i te Atua, nō te tāmāraʻahia te mau hara atoʻa, tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rave na. E ʻo tātou ra i teie mahana, ʻua ʻite tātou i roto i teie nei ʻīrava, Hepera pene iva, Hepera pene iva atoʻa, tātara pāpūhia mai ra ia, ʻo Ietu teie ʻo tei tomo roa atu. ʻO Ietu teie ʻo tei tomo roa atu i roto ia i teie nei vāhi moʻa roa. E te hōroʻahia ra, te hōroʻahia ra i te hōʻē haʻapāpūraʻa, e ʻere faʻahou i te hōʻē tetene hāmanihia te rima taʻata, e tetene mau ia, ʻoia hoʻi te hōhoʻa ia tā Mōtē i faʻaʻitehia, i niʻa i terā mouʻa Tinai, ʻia hāmani mai ʻoe, mai te hōhoʻa tā ʻoe i faʻaʻitehia ana. Teie tē ʻite ra tātou nei, ʻua tomo Ietu i roto i te tetene mau, ʻore hāmanihia, ʻore patuhia te rima taʻata, i reira ia Ietu e ārai ai, nō te aha? Nō te mea, tei roto ia o tō tātou nei Fatu ra Ietu i te hanahana moʻa roa ra, o tō tātou nei Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i tā tātou mau pure, tā tātou mau pure tūtia, tā tātou mau tāparuraʻa, e te mana hanahana o te ʻārenio o te Atua, e roaʻa mai ia te faʻaoraraʻa o tā tātou nei hara, e te faʻatiʻamāraʻahia tātou mai roto mai i teie nei pohe, e ʻia nehenehe atoʻa tō tātou nei parau. Te mau hara atoʻa e tāmāhia i roto i terā puta o tei pāpaʻihia ana tō tātou nei ʻāʻamu, i roto hoʻi ia te hanahana e te mana o Ietu, ʻoia hoʻi te tūtia ora, tā te Atua i fāriʻi, ʻia riro ʻoia ei ārai nō tātou, ei faʻaora nō tātou, ei pīnia māmoe hōʻē roa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, tē ʻoaʻoa ra ia tātou i teie mahana ē, tae roa i teie mahana, tē tiʻa mai ra te Fatu i mua i te aro o tō tātou nei Metua, te Metua hanahana, ʻia nehenehe te parau nō tātou, ʻia tae i roto i te moʻaraʻa o te Atua, mea mā, ʻaore e tāfetafeta faʻahou mai te ʻata ʻīrava tā tātou tei ora i ʻōmuaraʻa mai, te Roma i te pene hōʻē, ʻaita e faʻahaparaʻa faʻahou, ʻaita e faʻautuaraʻa faʻahou nō te aha, nō te mea ʻua mā te reira. ʻUa mā te reira maoti, auaʻe ia te ʻārenio o te Atua, auaʻe te faufaʻa o te moʻaraʻa, o te hanahana ra te toto o te ʻārenio, e riro mai e tātou ē, e tiʻamā mai roto mai i te pohe, ʻo tā tātou e au ʻia amo, e au ia tātou ʻia faʻaruru. Tei roto rā te mau faʻaʻinoraʻa, te mau faʻautuaraʻa i roto i te upoʻotiʻaraʻa mai, i roto i te pohe nā mua roa o te ʻārenio, e i roto atoʻa te upoʻotiʻaraʻa o tōna tiʻafaʻahouraʻa mai. Mai te peu ʻaita Ietu i tiʻafaʻahou mai ra, e faufaʻa ʻore e tā tātou nei haʻamoriraʻa, tae roa mai i teie mahana. ʻUa pohe e tō tātou parau, e mure ʻore rā o te pohe, tei ʻō i tō tātou pārahiraʻa. Maoti auaʻe te aroha o te Atua, te mana o Ietu, te hanahana o tāna tūtia, riro mai ʻoia ei ārai nō tātou, e roaʻa ai ia tātou te ora mure ʻore. Nō reira, māuruuru, teie te tahi mau manaʻo nō niʻa i tā ʻoe uiraʻa, tā Nevada. ʻIa, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Jody. Haere mai tātou ia tātou i te pae hopeʻaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi nei, te mau ʻōfaʻi ora, ʻoia hoʻi terā ia mau taʻata i haʻamauhia tō rātou oraraʻa i niʻa iho i tō tātou Fatu, arataʻihia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā te Atua i tono mai roto i teie nei ao nō te tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi. E i roto i teie mau ʻōroʻa i faʻahitihia ihora e tō tātou ʻorometua, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ia tātou, ʻia tauturu ia tātou, i ʻō atoʻa atu tātou i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa a tō tātou Fatu, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore nō ʻō mai iāna ra. ʻAita atu ra e faʻahaparaʻa nō rātou i roto i te Mesia, ʻia haʻapaʻo rātou i tā te Vārua, ʻeiaha rā i tā te tino nei. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te tauihaʻa o te mahana, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te tahi ā ia mau parau tāna e hōroʻa mai nō tātou, e tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi i teie tuahine Georgine Teno, ʻo tei faʻatae atoʻa mai i te tahi mau tāpaʻo aroha e faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻatoʻa. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi atoʻa mai ia ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, e tā ʻoe tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Voilà, e faʻaoti atu ra ia tātou nā roto i te tahi pure. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ora, ʻo Iehova, māuruuru ā nō te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou. Faʻaitoito ai mātou i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, tā mātou tiʻaturiraʻa ia ʻoe. Mai te peu ā ʻaita te reira faʻaroʻo, mai te peu ā ʻaita te reira tiʻaturiraʻa pāpū nō mātou i roto ia ʻoe, ʻaita atoʻa ia tā mātou e faufaʻa ia ʻoe ra. Nō reira, tē hinaʻaro nei i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e tauturu, e faʻaitoito ia mātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻapaʻo i tā te Vārua, ʻeiaha rā i tā te tino. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i faʻaroʻo mai i te mau parau atoʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe ia mātou, tō ʻoe mau tāvini, tō mātou Fatu, nā ʻoe e tauturu, e faʻaitoito mai ai mātou. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene.